Intrez, moncheû. Bondjoû savez, moncheû. À quî a-dj' l'oneûr ? C'èst mi, don, Simplèt. Ah, c'èst simpe por vos, mins nin por mi. Dji n' so nin fwért divins lès-ad'vinas. Kimint v' lome-t-on ? Simplèt. Bon, adon intrez, moncheû Simplèt. Mèrci tot l' min.me, savez. Èt qu'èst-ce qui v's-amon.ne chal ? Li trolèybus, moncheû. Èt vos-èstez comique, vos, hin ? Oh, on dit pus vite qui dji so embêté. Dîz, si c'èst vosse panier qui v' djin.ne, vos n'avez qu'à l' mète å-d'vant dès pârkes, i n'a nin d' problème, hin ? È m' tchêve, vèyez, i n'a Aurore, on colon. C'è-st-ine frumèle. Vos l'avez ètindou roucouler. Awè, come on måye, awè, c'èst çoula. Awè, c'è-st-ine frumèle, èdon, qui tchèsse å pris tos lès dîmègnes. C'èst çoula. Mins dji n' fê nin d'vins lès colons, savez, mi. Ah, portant, si vos-avîz Aurore come colon, dji so sûr qui vos l' sogn'rîz. Èt qui v'nez-ve fé chal, vos ? Dji vin po m' marier, mi. Po v' marier ? Mins c' n'èst nin l' burô, savez, chal. Oh, oh, vos n'avez nin 'ne soûr, vos ? Ine soûr, mi ? Ah, nèni, nèni. Oh, vos d'hez dès boûdes, hin. Dj'a léhou : « Jolie demoiselle travailleuse ». Ah bin, dji so sûr qui ça m' va èsse bon, pace qui... Oh, vos-alez div'ni m' bê-fré, vos. Awè, awè, vos sèrez m' bê-fré, vos. Coucou, bê-fré. Mins anfin, qui m' tchantez-ve là, vos ? Bin, dj'a léhou çoula so l' gazète, hin, dj'a léhou l'anonce, mi. Bin qwè, vos-èstez chômeûr, vos ? Awè, dji k'noh li mèstî, dj'a fêt çoula tote mi vèye. C'èst çoula, èt vos qwèrez d' l'ovrèdje po sayî di v' marier ? Awè, ine plèce èt ine feume. Dj'a fêt deûs bouyotes d'on seûl côp d' pogn. C'èst çoula. Dji v' pou mutwèt d'ner ine plèce, mins di d'là à v' qwèri ine crapôde... Ah, mins dji prind vosse soûr, hin. Awè, dji l'in.me ot'tant qui l' plèce. Awè. Bon, qui savez-ve fé ? Èstez-ve mécanicyin, tchåfeû, adjusteû ? Mi, dji so amoureûs. Dji di : qui savez-ve fé ? En amoûr ? Oh, oh, oh. Dji n'a måy fêt qui dès p'titès såyes, mins dji m' sin capåbe di fé dès grandès-ascohêyes. Awè, w'è-st-èle ? Mins quî don ? Li crapôde. Mins anfin, vos k'nohez Rita, c'èst là qu' vos toumez. Moncheû n'a nin soné ? Siya, dîz, Rita, vos dôrez d' l'ovrèdje à moncheû chal, èt ça, i n' pout dîre di nos quî. Èt bin, vos-avez ine soûr. Awè, c'èst çoula. Ah, ça fêt co flêr nos deûs, don, dji veû qu'i va avu di l'ovrèdje, èdon, c'èst ç' quél ovrèdje, hin ? Èt bon, dji n' passe nin l' tins, dji v' va mostrer çou qu'i fåt fé, mins... Mins mi ossi, hin, c'èst qui dj' so djin.né. Ah, n'a nos-ârtènes, i n' so nin prèt', vos, hin ? Dji n' sé nin po wice kimincî. Èt bin, vos n' m'avez nin l'êr d'èsse on spécialisse, vos. Awè, dj'a sogne, don, vos, dji n' saveû nin qu' vos-avîz si håsse, èdon, mi. Ah, mins vos n' mi hoûtez nin. Awè, vos m'avez mètou tot bèle èt bilote. Vos m'avez côpé m' huflèt. Côpé qwè ? M' huflèt. Huflèt ? Èt vos n'èstez nin chal po hufler, dji v' va mostrer çou qu'i fåt fé. Oh, mins en amoûr, dji so-st-in-aprindisse, savez, mi. Quî v' djåse d'amoûr ? Èt mi, dji djåse d'ovrèdje. Oh, èt vos-èstez célibatêre ? Dispôy qui dj' so å monde. Èt vos qwèrez 'ne crapôde ? Dji l'a léhou so l' gazète. Èt vos pinsez qui c'èst mi ? Tot djusse. Èt bin, adon, awè. Vos polez bin v'ni mète à nos, èt pwis c'èst 3 kilos d' dinamite, hin ? Ah, 3 kilos d' dinamite ? Ah, 3 kilos d' dinamite. Ah. Èt bin, vos m'avez l'êr d'èsse ine fameûse andouye, vos, l' bourpèt, hin ? Ine andouye ? On m' l'a dèdja dit pus d'ine fèye, çoula. Oh non. Dji n' pourè nin mon-ome à Sint-Silvèsse, dji m' figure qui m' mame a pus compté. Dispônèbe, adon, sûr qui vos-èstez l'ome vitèsse, dji n' dimande nin, vos-amoz dispièrté. Dji so nèrveûs, dji coûr, mins lès-ôtes vont trop vite, dji n' pourè nin, i sont londjins. Là, n'a nin bèzwin ni vitamine, ni d' dinamite. Dji n' so nin trwès qui tot l' monde èst tranquille, la min. Dj'a dès bouyotes qui m' sonèt come lès-îs dès-ôtes, quand dji m' songe ç' qui m' rape nén. Bén, va, dji pus, ici, ç' qui sèrè vosse crapaute, c'èst li secteur, lès pilotes qui dwèrmenut. Dispèstèz-lès, dji v'lè r'cure à vosse solence, si c'èst l'amour qui vos promètèz. Oh, diz-nous, qui vos-avez mètu dins l' bone danse ? Si vos-avoz monté ça, mi, vos-avez... Oh, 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 Rita. Rita, tirez-ve tot, tirez-ve Plêt-st-à Diu, là, mam'zèle Rita. Hé, hé, dji di, nous, qu'èst-ce qu'on fêt ? Awè, c'èst çoula. C'è-st-on volcan, çoula. C'è-st-on